काल ना। हाँ? वो पिक्चर कोनी वा मेला, वा देखी नी देखी? अरे विपोरी माने क्या साले? साले माने कर विपोरी। नी यार, माने वो विलन नी तो, वो विलन क्या नाम है? हाँ? गुज्जर, गुज्जर। हाँ, गुज्जर तो। अरे यार, वो मणी पिक्चर बात करीने नजर नी आवे यार। हाँ, नजरे तो नी आवे यार। कई कारण है? अरे एक्टिंग सही नी करी वेगा वणी है। अरे नी नी यार, एक्टिंग तो अतरी खतरनाक करी, बाते बाते पड़ी गयो रूपा रे, थने मालूम कोनी? हाँ, हाँ, एक्टिंग तो खतरनाक करी। वो देखा एक मैटर दूसरो है, आई समझ में? कई? यू कहे, रूपा नी थी। हाँ। अरे, आई तो रही। आई तो कही है, दो कौन थे? आ पाछी हीरोइन बन रही काम पे क्या? हाँ सही यार, बात है। कोई हाँ नी करी पावे। सही बात है यार, असा लक्षण भी हाउ नी। हाँ, वो तो। ने वो एक और नी तो वो, वो आमिर खान अंडे करो भाई। शंकर। हाँ, शंकर। हाँ, शंकर, शंकर। वो भी नजर नी आवे यार। कई पिक्चर में नजर आयो वो? हाँ यार, वो भी गायब तो नहीं और बात है ने। मैं उन्हें देखा यार, भाई तो यार वेरो आमिर खान रो। आमिर खान भाई तो? हाँ। हाँ यार। हाँ, वई सके, सही बात है। हाँ? हीरो मलता नी का के? आमिर खान कीदु, आ तू ज कर ले, ये पया घर में ऊंचा का नी, घर हाँ, भिड़ गया यार, बात भी सही है यार। नहीं यार, वो तो यार आमिर खान रो भाई तो यार, तो फिर वणने दूसरी पिक्चर में भी लेवणू तो यार। काम तो, एक्टिंग तो अच्छी करी वणने एकदम। हाँ यार, एक्टिंग तो बहुत खतरनाक थी यार वेरी भी। हाँ, हाँ, एक्टिंग थी। पर वो बापड़ा का दूसरा भी लफड़ा है यार। हाँ? और कसा दूसरा लफड़ा? मिस्त्री है वो, थने मालूम कोनी है भाई? मिस्त्री है वो? घर वालो काम करतो। कई बात करो? नहीं, आपणे यो मदन लाल कोनी? यो घर आ गयो, खाली में। हाँ, वही, हाँ, घर, हाँ, हाँ। वो जो घर बांध्यो के, वणे तो बांदियो। तो और अबार आपणे काल में जाणो कोनी हो शादी में? छम्मोर शादी में। छम्मोर कोनी, छम्मोर काकासा रा सोरा रे शादी में। हाँ यार, सही हाँ, है। तो भी कोनी, छम्मोर काकासा भी। हाँ। वो घर बंधायो ऊपर वणे। बढ़िया बंधायो है। वो भी वणे भाई शंकरे। वो ठेकेदार, वो ठेका लेवा मंडी गयो बे। हाँ। बढ़िया काम ही कियो। और वाह यार। तो अब यार वेरे भी लफड़ा के यार, एक्टिंग थोड़ी देखे। सही है, यार। सही है। हाँ, बांधी है, चलो। अच्छा, ये मारे साब है नी? हाँ? मगर पिक्चर में नी, वो आमिर खान भाई री जगा शाहरुख खान ले लेता नी, और भी जमती पिक्चर। यार, वो सब तो सही है, पण वेरा वाते एक और रूपा लाणी पड़ती, ऊंचा लाता। हाँ यार, वना रूपा तो वो भी काम नी करतू यार। कठे भी। दो दो रूपा फिर क्या जाता? नहीं, ये कहानी कर री। हाँ। पर अगर एक रूपा और आती नी, तो गुज्जर ने मजा आई जाता, कारण? हाँ, हाँ, ये तो हाँ, हाँ। चारे आड़ी लड्डू। अरे यार, वो शाहरुख खान की जगह अगर सलमान खान ने रोल दे देता तो? अरे हाँ यार, यो तो बहुत बढ़िया हो जातो। वो हत्तंग ठालू भोलू, वो करी भी लेतो। और हाँ यार, करी भी लेतो। अरे पर वेती ट्रक नी सालतो नी। हाँ, तो मालूम है, एक दाण पेला जिपड़ी थी। हाँ। हाँ। 8-10 पे फेर आयु। हाँ, हाँ, यार। खतरनाक कांड कर लाई। वो भी होता ना था। री री में गुस्सो घणो आवे। री री में जो कोई गेर, जो कोई फेर देतो के, तो गेर ही उपड़ी जाए। और क्या, एक्सीडेंट करी लाकतो ना। पेले ही बजट कम थो ना। कम बजट पिक्चर बने तो इतना दे यार। सही है, नहीं तो नहीं, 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 वो काटा खरे ज नी आवतो मामलो। अब ओपो यार, वो सफा यार। हाँ। अगर थोड़ो री में आई जातो नी, तो गुज्जर ने पेला ज मार लाकतो। हाँ। तो 3 घंटा पिक्चर क्या बने? कठे भी नहीं बनती, शुरू शुरू में खत्म हो जाती। हाँ, वो तीन दाण जैसा वो गुज्जर टोकी ले ग्यो रूपा ने। पासा जाए का, विदा करे। रूपा ने फेर ले जा। फेर आवे मेरा में। रूपा ने टोकी फेर ले जा। फेर आवे मेरा में, लगाड़े मेरो ने गुज्जर आइन फेर टोकी जा। अरे पर कन्या कर सलमान खान लेतो के? हाँ। एक दाण मेरो लगाड़तो रे दिन पर। वो पेला ज मार लाकतो। उनको और गुस्सो आवे। और हाँ रे, वो जातो साइकिल लइने, एक फेर में गुज्जर काम खत्म। 12 दिन बाद मौसर है गुज्जर रू, आईजो, तो जीमवा तेड़ो लाग गयो। अरे यार। ना बाहर हूँ, फिर मेरा वारो गानू कोनी वो, मेला दिलों का आता है। हाँ, हाँ, कर अपने पासे स्टेटस कई लगता। वो भी नहीं मारतू। सही बात करो। अपना काम में मेरो आवे। मेरो आवे। तो आपणे स्टेटस कहाँ का लगता फेर। या तो क्या बात सही है यार। तो ये सही है, जो भी है पिक्चर बढ़िया है। पिक्चर बढ़िया है यार। फालतू गांड में आंगरी मत करो, पिक्चर वगड़ जाएगा, गांड अरे यार, यो हर दफे केनी केनी गांड में आंगरी करतो है। तू फालतू पिक्चर में आलोचना कैसे करो? यार, तू इन भिड़ा मत यार, अस्तर यार। मू भिड़ा रो? नहीं, मू भिड़ा रो? यो भिड़े रो, हैं? यो भिड़े रो। तू पिक्चर गांड में आंगरी कर रो कारण? तू फालतू पिक्चर गांड में आंगरी नहीं करेगा, है कि नहीं मन में? ये मारे अबार कई काने हुणी लू है, तो पिक्चर फालतू हो। उलट सुलट वई जागा, अबार मेरा भी स्टेटस कई पे लगाओ। और गानू वानू क्या सली गियो कर? सही है यार, ये सही है। फोड़ा पड़ जाएगा अबार। हाँ, नहीं, नहीं यार, सही है यार। वो मेला दिलों का वो। आता है अरे, बस, एक, बस। बार। कॉपीराइट आ जाएगा, कॉपीराइट आ जाएगा। आई जी समझ में? हाँ, हाँ। पहले थोड़ा घणा बन रहा है, तू वने में लग रहा होगा। मेला दिलों का जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। B4U जिंदाबाद, जिंदाबाद। रूपा जिंदाबाद, जिंदाबाद। आमिर खान रो भाई जिंदाबाद, जिंदाबाद। शंकर जिंदाबाद, जिंदाबाद। गुज्जर जिंदाबाद, जिंदाबाद। हाँ, एक हो गए। काले की ट्रक में शंकर की पेटी, शंकर की ट्रक में धूम, धूम, धूम। वो भी जिंदाबाद, जिंदाबाद। ए, जॉनी लीवर जिंदाबाद, जिंदाबाद। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। स्टार उत्सव पे पिक्चर नहीं चलेगी। खाली गोपी बहू चलेगी।